เสี่ยงภพภูมิ หรืออธิษฐานภพภูมิ ให้กระดาษออกจากผ้า ถ้ามีเวลาก็พากันเฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปชัดๆ ให้เขาเฮ็ดนำตั๊ว เริ่มจากตั้งแต่เขียนภพภูมิมันน่ะ มนุษย์นะ เทวดา เปรต สัตว์นรก เดรัจฉาน อสุรกาย จั่งซี้ เขียนไล่ลงมาโลด เขียนแล้วก็คือเฮ็ดแบบละเอียดให้เขาเบิ่งโลด เข้าใจบ่ล่ะ มันมีจักภพจักภูมิ สิเอาจักภพ เอาคติห้าจั่งซี้ก็ว่าไป นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา จั่งซี้ก็เอาว่าไป เข้าใจบ่ล่ะ แล้วก็ฉีกออก แล้วก็ผ้าให้ใส่แบบนี้ แบบนี้ มันจักว่าแสดงให้เขาเบิ่ง ผ้าแบบนี้ พับลงแบบนี้ เฮ็ดเบิ่งให้ละเอียดเบิด ผู้อยากฝึกก็มีอยู่ แล้วก็บอกคำบริกรรมเขา ใส่คาถา ว่าจั่งใดก็ว่าไป ถ้าไม่ออก ทีแรกก็ให้ 7 ครั้ง 9 ครั้ง 11 ครั้ง จั่งซี้นะ อธิบายไป คือเอาของจริงให้เบิ่งเลยนะ เฮ็ดจริงๆ เลยนั่นนะ เฮ็ดครั้งแรกบ่ออกนะ เอา 7 ครั้งนะ คือบริกรรมคาถา 7 ครั้ง เฮ็ดครั้งที่ 2 9 ครั้ง ครั้งที่ 3 แล้วก็สลับมา ใหม่ มีพอส่ำนี้ เอาคนใหม่ๆ เอาคนเฮ็ดบ่เป็นนั่น เอาเลยนะ ให้จับเอง ให้พันเอง เฮาสิเป็นแต่ผู้แนะเอาซื่อๆ นั่นล่ะ นี่คือวิธีอธิษฐานเสี่ยงเบิ่งว่าภพภูมิในอดีตชาติข้าพเจ้าได้เกิดมาจากภพภูมิใด ขอให้รายชื่อภพภูมินั้นจงออกมาด้วยเถิด อธิบายอย่างละเอียด เข้าใจบ่ล่ะ พับแบบนี้ออกแบบนี้ซะก่อน ทีแรกบ่ทันได้ว่าหยัง คืออธิบาย พวกกัน อีแต้วก็พากันเฮ็ด อธิบายขั้นตอนต่างๆ มาเฮ็ดกระดาษออกจากผ้าแล้วก็เข้าใจดีแล้ว อาจจะอธิบายต่อไปอีกว่าสามารถ เฮ็ดเบิ่งผู้อื่นที่เป็นญาติตายไปแล้วว่า สมมุติว่านาย ก นะ ท่องคาถาก่อน ใช้คำบทบริกรรมให้จิตตั้งมั่นดีก่อนเฮาเอง ท่องไปเลย นาย ก เขาได้ตายจากโลกมนุษย์นี้ไปแล้ว บัดนี้เขา หรือใส่ชื่อเลย นาย ก นาย ข นี่ ได้ไปเกิดในภพภูมิใด ขอให้รายชื่อภพภูมินั้นจงมาด้วยเถิด นะ เฮ็ดเทื่อเดียวก็พอ อย่าไปเฮ็ดหลายเทื่อ เฮ็ดเทื่อเดียว เฮ็ดเพื่อทดลองว่าเจ้าของมีสมาธิบ่ มีฌานบ่ จิตตั้งมั่นบ่ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่อาศัยกำลังจิตกำลังฌาน อาศัยสมาธิทั้งนั้นแหละ มันบ่ผิดอิหยังดอก เฮาเฮ็ดเบิ่งตัว